La sacaròsa qu'ei pauc abondosa, pr'amor qu'ei idrolizada pendent lo secatge, devath l'efèit d'enzimas e que singulariza... Ei, Wikipediòc, allez, que va! Oh, uei que parlam de la prua seca. Eh! La prua seca o prunèu qu'ei la fruta secada d'ua varietat de pruèr, lo pruèr d'ente. La mei coneguda de segur qu'ei la prua seca d'Agen. La prua d'Agen que vien de Siria. Los crosats qui la tornèn de Damàs en 1148 que seràn a l'origina de l'expression faire quelque chose pour des prunes. Lo sièti qu'estó ua mau escaduda, e que son sonque tornats dab un pè de pruèr, qu'an hèit lo viatge pour des prunes. L'amassada que's hè precisament enter lo 15 d'aost e lo 20 de seteme. Las frutas maduras que son cuelhudas en segotir lo pruèr entà las har càder. Atau! La gendarmeria que balha pruas secas aus automobilistas sus las rotas d'Agen e la sua aglomeracion a las oras de punta entà fluidificar lo transit. E ò, de memòri perduda, la prua seca qu'ei coneguda entà las suas vertuts medicinau, mei que mei laxativa. Lo gran Molière que'n parlè dejà en lo son Malade imaginaire. N'at sei pas s'ei imaginari, mès, sus la farcidura qu'ei long, dab aquò que va drin mei viste, ò! En mei de's minjar solet, que'n podem har tartas, pruas au lard, taginas o enqüèra pruas farcidas a la pasta d'amètla. Oh, pas tròp viste totun! Tau com Bordèu e lo son canelat, Agen qu'ei indissociable de la prua seca, vedeta vertadèra d'Òlt e Garona qui obtienó l'IGP en 2002. Eh, oh, Wikipediòc, eh, ajuda ara, eh, viste, oh, eh, viste.